Hkyi yù laq! Ngo lé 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 hkyi yù laq! Ngùn myoqnoq luî Garai Gasang lé a chyit é Hparishe pé gi, Yesuq mhoq kyô hkyô pé lé wó gyo kôjáng, yhang lé wuìzuì kut pyám byî akô. Yesuq yhangmoq lé maumyi ralhum dangtú taî kat é gi, Shogyo kó o, shogyo yù kó laq o. Byi kó laq o, byi zo kó laq o. Haî mù ngo lé wám zuî lhê lhú? Nàng su ngo lé dut nhâng nau ri lhú? Ngá hkúm dong má hkâlé dung zo nghû ngò taí bê mai. Sahtê hpó é, ngo lé mara hkyut byî laq. Ngò zang a myàng zô tsómrâ myáng bê. Náng é zoshuq siboî mai gyó é ajap azo myang guq zo râ be nghû mhaî. Ngá siboî mai gyó é ajap azo o? Hkuî pé guq zo râ matú sheq ru nghut lhê gi. Ngò mú a bán lhê ô, shí pé lé nyhê pyám keq, ana dat dap lo lhê. Yhang ji lo bê nghut ri. Agù manghkui, nàng haî wa ô nau ri lhú? Hkâ-nyí ngùn chúng râ hkyô haî a joq lò. Hau lé ngò sê lhê. Radàm lé sahtê hpó rayuq gi, ne eq nú-nhâm é mebu wut luî, nyí nyí puî puî zo ngón shuq ngón nyi ri. Yhâng é hkúm dong má ragùng du gón jeq byi tô é Lazaruq gâ é dung zo sû rayuq lé lé waq tô tô mù akô. Hkuî pé lháng yhâng é dàm pé má lé yoq byi byi kut ri. Garai é, ngo lé hkyi yù laq. Haî mù nghut lhê? Haî mù nghut lhê? Haî mù nghut lhê? Yhangnhik í yuq é shî râ ahkyíng jé mù shî ló byuq bekô nghut ri. Hkyi yù laq! Ngo lé hkyi yù laq! Ngo lé hkyi yù aq! Ngo lé hkyi yù laq! Shogyo yù laq ô. Lé lo aq ô. Nàng ngá chyí Abraham a nghut i? Lé lo aq. Ngò gi Abraham nghut lhê. Hparadisu mai lhom hkap te yù lé lhê ô. Hparadisu ga o? Nghut lhê, Lazaruq. Hparadisu yhang nghut lhê. Ngamoq nang lé lhom hkap te yù é zoshuq hen tô lhê lhyô. Gaì, lé aq, lé aq. Âwa Abraham, Âwa Abraham! Ngo lé shogyo yù laq ô. Lazaruq eq rahá nyi tô lé ngò myang ri. Ngá chyáng nhang kat aq. Yhâng é loqnyhuî èq nghû luî èq wuì dik yû mù luî, ngá é shô má ratso hkâlhak lé tsan hkyô byi kat aq. Myi shang hkyô má hpuzo nyi ri. Ngá zo é, nàng myit bun aq, nàng asak dui nyi é u má nguingón yuqyo é hui mù, Lazaruq gi asho awui hpuzo bê, ahkuî yhang gi nguingón yuqyo é hui mù, nàng kúm gi hpuzo bê. Jeju mai, Jeju mai yo. Haú htoq agó, nàng eq ngamoq gyoro má nik dik é langhkung kyo tô ashî. Shí mâ é rayuq yuq nungmoq chyáng dap lé naû kôlhang, ó a wó lé. Nungmoq chyáng mâ é byù ó yuq le ngamoq chyáng má wó gû dap lé râ a nghut. Âwa Abraham, nang lé ngò rajung dúng naù ashî. Lazaruq lé ngá wâ yhum shut hû nhang kat byi shi laq. Ngá gu pé ngó yuq nyi ashî. Isu hpuzo é jowò má yhangmoq a jé kó sháng gaq, yhangmoq nyì nung shut Lazaruq lé lo taî pun nhang aq ô. Yhangmoq chyáng Mosheq eq myiqhtoî pé nyi lhê. Haú bâng dang lé gyô yù kó sháng gaq. Haû su a nghut, haû su a nghut. Shi byuq bang mâ é rayuq yuq dum taû ló é nghut le kúm, myit lhing kó râ nghut lhê. Mosheq eq myiqhtoî pé dang lé yhangmoq a gyo kô nghut le gi, shi byuq é bang mai rayuq yuq dum dui toq lô mù lo taí kôlhang, kâm gyo râ a nghut. Haû su a nghut. Jeju mai yo, a nghut lo. Jeju mai yo, a dut lo. Lazaruq ê, náng wa hen to byî é jowò má wang lô aq hkoi. Nga-nhúng yhâng sutzè lé chóm gàm sháng. Nga-nhúng sahtê dut berâ. Haû gi yhang dut nhâng nau é hkyô nghut bê. Yhang ahuî hká má jé tô ri nghû nàng wó myit ri lhú? Yhang gi shí pyat má sahtê dut bê nghut lhê. Htang pyat má le sahtê dut râ têng lhê. Ngò gi Chyúm Laiká mâ é Lazaruq ga sû nghut lhê. Ngá hkyô lé Lukaq laiká bùn mó 16, bùn zo 19 mai 31 má nungmoq wó nghap sê yù râ nghut lhê. Nàng maumyi haû mai haî wó mhoq sê yù bê lhú? Nàng maumyi haû mai wó mhoq sê yu é hkyô lé hkâsu chung jaì râ lhú? Garai ngo lé mhoq byî é hkyô ngò nungmoq lé taî kyo ba. Ngò gi myùng sû nghut é htoq agó, ragùng dû é jeqbyì no jamjaû laî lò bê sû nghut lhê. Ó le ngo râ a kâm gon kó. Hkuî pé le ngo lé saboî mai gyo é amyit ahtâng su ngâm kôluî èq yoq byî akô. Ngò nò hpuzo luî mingkan má myoqbyù jáng a joq byuq sû su dut laî lò kôlhang, lumjíng myit gi hkâ-nhám le a yom byuq é za nghut lhê. Ngò myoq hpóng mù mauhkûng shut tu wú kat hkangmó, ngá é i-myit gi nguingón gabú lhê. Hkâsu mù gâ le, ngò gi Garaî é hí má myoqdong a wó sû a nghut. Yhang gi ngò haî myit é lé le sé sû nghut lhê. Ngò Abraham lé hkâ-í myàng nau nyi é lé sé mù, ngo lé te yù râ matú Abraham lé hí mai nhang to bê nghut ri. Lumjíng bang banshoq é îwa Abraham mai ngo lé lhom hap te yu é hkûn, ngò gi gyai yhang gabú é nghut lhê. Ngò su asho awui nyi nhik nge wún sû, akyû a bò sû lé Garai Gasâng é shimân jeju byíng jup é jowò má wó jé nhang é gi haî mù su ngâm râ lhú? Nàng le nhik nge wún hpuzô nyì wún lhê lhú? Nàng gi hkâmá jé, hkâsu hpuzo kôlhang, Yhumsîng Garai gi nàng lé hkâ-nhám le a tô myhi. Ngò wó mhoq yu é gi, Garai Gasâng hí mai wó hpang lut râ byù ó a nyi é su, nga-nhúng eq Garai Gasâng é chyitdap myit lé le a wó lhoq kâng é hkyô lé ngá maumyi mai saksé shit ri. Sahtê hpó gi yhâng é ngùnzè, aróng èq i-myit lhoq dik sû nghut ri. Yhang gi yhâng yhûm má dusat pé lé su lháng ngo lé ahkyak tô é a nghut. Yhang gi asak duì nyi é u lé ngùnzè lé gyai chyit sû nghut lhê. Ngò gi yhâng é saboî mai gyo é ajap azo lé lháng a myang guq zo hkûn, shiyuq lé Garai hkâsu kut râ lho nghû myit pyâm é. Haú hkûn mai Garai gi ngo lé hkâ-nhám le wú zúng nyî sû nghut é lé ngò sé bê. Sahtê hpó gi ngaraî ming má jé nyi to bê nghut le lháng, yhâng é nghutbun myit gi a byuq shi. Haî mù gâ le, yhang gi mingkan htoq má supé lé jùn zô laî lo é su, ngo lé le jùn zó naû ashî. Ngaraî ming má jé nyî bang myo myo le, mingkan htoq má asak dui é hkûn supé lé jùn zó nau é bang chyat nghut akô. Myidàm htoq má supé lé jùn zo luî nyì ngón yuqyo é hkyô gi ahkuî akyû a bò lô é hkyô lé Abraham èq yhang lé taî kyo bê. Haû mù luî ngò wó mhoq yu é hkyô gi, asak dui nyi é u lé jamjau báng matú chyitdap myit èq garúm yû râ hkyô gi ahkyak dik ri. Ngá é maumyi má Garai gi nga-nhúng wó é ngùnzè pé eq séng luî hkâ-nhám le wú nyî sû nghut é lé wó sê yù ri. Nga-nhúng lé Garai byî é ngùnzè lé asak duì nyi é u góbâng matú eq yhumsing matú hkâsu jai é hkyô jep wú é nghut lhê. Ngùnzè wó é eq myung é hkyô gi manghkáng a nghut. Nghut kôlhang góbang lé a kâm gam byi nau é hkyô gi shut lhê. Yesuq nàng dojaú hkam râ matú a nghut, dojaú râ matú nghut lhê ga taî ri. Nàng lé Garai byî é ngùnzè pé lé yhang ô nau é su góbang lé garúm é nghut jáng gi, Garai Gasang gabú râ za nghut lhê. Mauhkûng mingdán eq ngaraî mung hkyô lé le, nàng shi byuq htâng hkâsu dut râ lé le nàng sôn mau râ. Hkrisduq gi ló htâng buinyì má mungkan lé jéyáng râ nghut lhê. Tarâ jéyáng buinyì má, agè ashop bang gi ngaraî myi má dú kat pyâm é hui kó râ nghut lhê. Dingmán bang kúm gi mauhkûng mingdán shut shuî yu é hui kômù, Yhumsîng Yesuq Hkrisduq eq rahá ahtum abyuq pyat dedu yhang nguingón gabú hkyô lé myang hkam yù kó râ nghut lhê. Ngò nungmoq lé dum xoq taî kyo râ maumyi gi náng asak duì hkyô lé wùn waq garúm byi râ nghut lhê. Mauhkûng mingdán eq ngaraî mung gi haî eq pung é lé ó a sé kôlhang, Yhumsîng Garai gi yhang lé chyit é htoq ngùnzè lé chyit é bang lé sidiq byî é hkyô maumyi shî lé dangtú kut shit ri. Maumyi shî mai mhoq yû râ hkyô myo myo joq lhê. Nghut kôlhang ngò wó mhoq yu é lé akyû lhoq htoq râ matú taî kyo ba. Sâng-hi má sutzè wó bang lé mara hun é hkyô maumyi shî má a myàng. Nghut kôlhang sahtê hpó sutzè jai é eq séng luî htân htân nik-yô ri. Sahtê hpó gi mingkan htoq má yhumsing matú za myit luî nyí nyí buì buì nyì ngón yuqyo lai bê sû nghut ri. Dang shí pé gi yuq hkangmó lé nga-nhûng é pyat má le tarâ jéyáng é mai wó lut nhâng râ matú nghut lhê. Nga-nhúng ngùnzè chung jai é hkyô gi yhumsîng nyì ngón yuqyo râ hkyô é matú za a ge dut nhang é nghut lhê. Dum mù, Garai gi râ é má jaì râ matú ngùnzè byî tô é nghut lhê. Je luî gi góbang râ é lé wó garúm râ matú nghut lhê. Nga-nhúng lumjíng é lhunglhâng bang gi ngùnzè lé pyat dedu akyû bò râ má chung jaì luî Garaî èq wú myit ngón é bang dut râ lhê. Haû mù luî Garai o é dông ngùnzè ho é eq byu myit dông ngùnzè ho é hkyô gi gyai yhang shai lhûm lhê. Góbang lé chyitdap mù wó garúm yû râ matú Garai Gasâng chyáng nga-nhúng kyûdung râ é nghut lhê. Nga-nhúng gi hká dông le a wó dum tau byi râ bang lé chyitdap myit shit râ matú jì yù huî é nghut lhê. Haû mù luî nga-nhûng é hkúmdong hí má Garai ó yuq lé nyhi tô é lé myit wú râ lhê. Hau htoq agó nga-nhúng lé Garai ap byî tô é ngùnzè lé yhang o é hkyô má akyû bo é dông chung jaì râ matú nghut lhê. Nyí wuî nàng ho é ngùnzè lé sê chung jai é gi, mingkan htoq má tô pyâm to râ hkyô pé lé sê gam hkoq râ matú nghut lhê. Mingkan htoq mâ é ngùnzè lé nàng akyû dat lhoq htoq râ matú eq mauhkûng mingdán má Yhumsîng Yesuq eq ló huî é hkûn, "Ara ô, yen é dui-nhâng zoshâng ê," ga lhom shigyaú é hui nau le gi, náng é luzúm hpó hpaqchyî byî é hkyô pé lé ahkuî yhang châng kut aq hkoî. Gyô yù keq. Mauhkûng mingdán eq ngaraî mung teng za joq lhê. Haû mù nàng shi é htâng má Garaí eq rahá nyì râ matú gi Hkrisduq Yesuq lé hkap yù lumjíng luî asak duì râ dut lhê. Gumang wuì ê, nàng kut nyi é mara lé tô pyâm to luî, Yesuq gi Yhumsîng nghut lhê nghû náng é nhut mai yín yû luî, tot dik é xângzo pyat má Garai o é dông asak duì râ nghû myit hpyit yû keq ô.